Per mè a lingua hè a mo passione è m'hà purtatu à appassiunà mi per tutte l'altre lingue. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Hè à 20 anni ch'aghju vulsutu amparà a lingua, à leghje, à scrive, à capisce u so funziunamentu. Aghju pigliatu dui corsi in Parigi è sò vultata in Corsica, ma ci hè statu un tempu longu di vergogna, sempre, sempre, è cù a ghjente chì parlava, ùn mi cacciava di mancu una parolla, è lighjia, ma ùn parlava micca. Dunque, à pocu à pocu, s'hè imposta à mè a lingua, quantunque. Hè stata veramente una scelta, è un ghjornu aghju francatu u passu, è n'aghju ancu fattu u mo travagliu. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Parlu corsu cù a mo figliola, digià, perchè ci tengu, cù certi amichi, cù i mo vicini, perchè in u mo casamentu, è puru simu in Aiacciu, in u mo casamentu parlu cù i vicini chì parlanu corsu, è po, soprattuttu, oghje parlu in u mo travagliu, perchè sò direttrice di a lingua corsa, parlu cù i mo culleghi è cù tutti i partenarii, attori culturali, è dunque hè diventatu veramente una scelta di vita. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? À tempu hè una spressione veramente unica di u geniu umanu, hè una petra di a Corsica à u geniu umanu per a manera di riprisentà u mondu, di parlà ne è di parlà di a vita. Hè dinù un mezu di sviluppu per mè, hè una risorsa, una risorsa educativa, una risorsa culturale, per u bislinguisimu, plurilinguisimu, hè una risorsa di sviluppu in tutti i duminii, ancu ecunomicu, perchè i prudutti chì si vendenu, s'elli adopranu a lingua corsa, hè a marca di a Corsica. Dunque, hè ancu un sviluppu ecunomicu pussibule. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Dunque, per mè sò ottimista, ma pensu chì ci vole una vulintà individuale, cullettiva, per fà ne a lingua muderna ch'ella pò esse, cù tutte e so dimensione, in u duminiu suciale, ecunomicu, in e tecnulugie nove, perchè pensu chì chì hè veramente un locu induve si pò sviluppà a lingua, è avemu dunque una lingua cumpleta cù tutte e so dimensione, s'è no ci demu i mezi di falla.